Jesús Rudy Zaire, ¿no? Jesús, aski jayp'ukipan, kamisaki, walik jutawayta wakichäwiru. Aski jayp'ukipay naya hermano periodista, ukhamaraki hermana periodista. Nayawa aka jayp'una jalt'anwayta aka Radio San Gabriel Aymara aruna arupa. ¿No? Axsarañapataki. Sí. Walik, kunjamaskis wayn tawaqunaka khaysa Topoco markana. Wayn tawaqunakaxa jichha kay hasta clase tukuykipana khaysana yatiqt'asipkiwa. Ya. Sí, nayaxa akaru mä motivon purt'anwaytwa. Ch'amañcht'añataki, alient'añataki wayn tawaquru. Aka estudionakampi, kawkha institutonakana, universidadanakana, sarant'asipkakpana, aka Qullasuyu marka nayraru irptañataki. Jani ch'ama jiwt'ayasisa, jani kuna qhiparu uñtasa. Ukawa nayaxa aka waynanakaru mä, digamos, aliento, aka naya estudiante, ex estudiante khaysa Colegio Alfredo Guillén Pinto Topoco uksatpacha nayax khaysana estudiat'awayätxa. Ya tukt'awayxtay. Tukt'awayxtwa jichhaxa yatiqañ utaru sarant'askaraktwa, ukatwa aksar t'ijt'anawayta, aka wayn tawaquru nayraru sarantasipkakpan sañataki. A ver, wayn tawaqunaka anchhit urasanxa promoción, jay uka tukt'ayxapxani. Jichha jupanakan lup'iwinakapax kunasa, kawkiru sarantapxan, yaqhipanakax universidad tuqiru sarantapxasa, yaqhipanakax janina irnaqiriki sarxasa, jan uka policía tuqiru sara yatichiriyaw, jay uka amtäwinaka, jupanaka kamsasipkis jilata Jesús. Jupanakaxa sapa mayniwa mayj mayja amuyumpi sarantapxi. Yaqhipax sañäni, estudioru sart'axa, sañäni institutonakar, universidadanakar, uksanakaru chillqt'axa, waynanakax sapxarakpachawa, cuartel tuqiru sarant'awayä kutt'ani, ukatwa estudiompi chillqxatawayä sasa. Ah, yaqhipanakax cuartel sarxa, ukat warmi thaqtasxa sapxaraki, ¿no? Yaqhipanakax sapxarakpachawa, pero ukar sañäni, jani ukanaka, digamos, lup'ipxapanti, porque estudiowa nayranki, estudiompixa kawksarusa sarantaskakiñäni, kawksarusa chillqt'askaksnawa estudiompixa. ¿No ve? Jay ukaw jilat kullakanaka wayn tawaqunaka, ¿no? Kullaka Carla, jichhürunakanxa yatiqäwi, yatiqäwi uka jach'a utanakar mantañäni, yaqhipa qhipartanwa, yasta ukachax. Frustración uka utji, janiw uka utjañapäkiti, jichhüru jichhamarak qhipartatax, maran mayamp yant'askañamakiw, ¿no? Uka qhipartarikita mayan yant'askañam, jay ukan mantxatay, jay uka utji, jilat kullakanaka, jan ukax instituto taypirus mant'añäni. Uka yaqhipa instituto tuqinakanxa convalidación uka utji, yaqha universidad tuqinakar. Como kimsa mara yatiqt'ata técnico superior, ya convalidación lurata mä universidadampi, yasta ukanxa mist'atay licenciado, ingeniero, jay ukanaka utjata, ¿no? Askina purt'anawayta jilata Jesús, kamasti ch'amañcht'awayta wayn tawaqunakaru, yasta aka promoción, ukakipkara ex promoción, wayn tawaqunakar arunt'awayañäni. Arunt'awayiristwa aka ex promoción, promoción 2019. Aka compañeronakaxaru, taqpachaniru kawkhanakani yaqhat'asipki, yaqhipanakax estudiat'asipki, yaqhipanakax trabajt'asipki, taqpachaniru mä qhumantäwi, mä aruntäwi, sapa mayniru purt'ayirista jilata periodista. Ujú, walik sañäni ukhamaxa. Jallallt'añäni khaysa provincia Pacajes, municipio de Corocoro uksa tuqita, waynuchunakax sarantaskakiñäni yatiqäwimpi, mä qhipürux kun jiwasanakaw irnaqiripxañanakasa, irpirinakapxañanakasa, Bolivia uraqisat sasin uka amtanakas utjpan sañäni. Taqpacha waynuchunakar, jallallt'awayañäni ukhamata jilata Freddy, ukhamaxa sarantaskakiñäni yatiqinaka, juma kawkhansa yatiqt'askarakta, hermano. Naya yatiqt'astwa aka zona Senkata, Instituto Tecnológico Bolivia Mar, uka carrera mecánica automotriz. Ukampiwa yatiqt'asta, niyawa 2 mara chikataninkxta. Ya. Ukatwa nayaxa aksar t'ijt'anwayta, yaqhipa waynanakaw uñjtwa, qhiparukiwa kiraqtasipki, ukatwa naka mä ch'amañcht'äwi, mä aruntäwi, jupanakaru mä wayt'äwi sañäni, jupanakaru purt'ayawayañ munta. Kunjamakisa motor jararañaxa jilata Jesús. Nayraqpacha qalltañatakixa ch'amakiwa, ukatxa yasta wali yasta, kunati yatiqasapa maratjama, maratjama, yasta chay ultimonakaruxa facilakixi. Jasakixi, ¿no? May motor yasta q'al jaratatapxi yasta ukatxa. Cuento tres, yasta ratuki armthapxapxarakix, ¿no? Ukhama rompecabezasjam ratuki armthapxi. No, yasta suma yatintataxtay. Yasta yatintataxtwa, yasta ñaxa tukt'ayxchixa, ukat yasta facilakixi. Yasta ukat jach'a taller, yasta taller Jesús. Automotriz, ja, kay jist'arasxata, ukhama, sí, ukhama, askicht'ata autonak, ¿no? Ujú. Sí, ukhama, ukatwa, aksa tuqiru tukt'ayañatak sañäni arunt'aswañ muntwa, khaysa provincia Pacajes, cantón Topoco, mamitaxaru Encarna Choque, khaysana ist'askpachitu, ukhamaraki jilanakaxaru Eleuterio Zaire, Armando Zaire, kullakaxaru Adelia Zaire, kullakaxa mayni kullakaxaru Eugenia Zaire, ukhamaraki sobrinonakaxaru Luis Zaire, Evo Zaire, Judith Zaire, Álvaro Zaire, Zaida Zaire, ukhamaraki Alfredo Zaire, Neymar Zaire, taqpachaniru, mayni khaysa, jaya markankirakiwa sobrinitaxaxa, ist'askarakpachitu aka vía internet, chat tuqitxa aka, jichha pachanakanx mist'ataxi, ukatwa ist'askarakpachitu, kullakaxa Adelia Zaire, phuchapampacha, taqpachaniru familia Zaire, tionakaru, khaysa provincia Pacajes, 20 provincia, aka departamento de La Paz, taqpachaniru mä qhumantäwi, mä aruntäwi, aksa Radio San Gabriel tuqitpacha. Ujú. Walik sañäni ukhamaxa, jallallt'awayapxsmawa hermano Jesús, purt'aniwayatama, aka aksarunakan purt'anikitawa hermano. Jallallapa naya, aka qhipürunakan purt'asinkawa, aka kuna ratutixa tiempo utjkani jalt'aniwaskawa. Pacha utjan ukstaxampi. Sí, walik sañäni ukhamaxa. Sarant'awayxañäni jilata Freddy, pachakixiwa.